Уг яратӥськы кылыны. Ар ӵоже дышетыны удмурт кылэз. Таӵе ужпум пуктӥз аслыз Ижкарын улӥсь Варвара Бариева. Тодӥз, Наговицын нимо лыдӟиськонниын удмурт кылъя курсъёс ужалозы. Соку ик гожтӥськиз. В родне у нас никто на удмуртском не говорит. В глубоком детстве я помню только, когда приезжали в деревню, фразу «Чебер нылын». Это все мои познания. Вот поеду я за границу когда-нибудь. Спросят меня: «Откуда ты?» Скажу: «С Калашниковым в одном городе жила». «А что за город?» «Удмуртии, — скажу, — это главный город». «А как там разговаривают?» И вот, наконец, я смогу показать. Кык. Кык. Куинь. Куинь. Ньыль. Ньыль. Курсъёс ужало ини 2008-тӥ арысен. Ижкарын сяна, удмурт кылэз дунтэк дышетыны луэ Эгра, Глазов, Можга, Кизнер, Вавож, Красногорск ёросъёсын. Туэ ватсаськизы Шаркан но Дэри ёросъёс. Оглом 100-лэсь трос мылкыд карисьёс гожтӥськизы. Падежъёс ӧвӧл со, правилоос ӧвӧл со, соослэн ас валанзы будэ. Соослэн горизонтсы, инвиссы паськыт луэ. Соос ветлыны кутско, тодо ини, кытын музей вань, кытын выставка вань, кытлэн кыӵе мастер, кинлэн лэсьтэмез со. Вот. И данъяськонзы соослэн ӝутске. Удмурт луэменыз данъяське Алексей Решетников но. Солы 80 арес. Олёш агай 3 ар ӵоже та курсъёсы пыриське. Табере котькытын удмурт кылын вераськыны тырше. Мон улӥсько принципъя: дышетыны ноку бер ӧвӧл. Мон улӥсько принципъя: мон егит арлы быдэ. Удмурт курсъёсы берло дыре ӵемгес егитъёс гожтӥсько, верало ӵектосэз радъясьёс. Дышетсконэ кунгож сьӧрысь но уно мылкыдчиос пыриськизы. Туннэ соос капчиен удмурт кылын верасько, асьсэлэсь нылпиоссэс удмурт кыллы но дышето. Со курсъёслэн дунъяны луонтэм емышез. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс».